Ale, tunin, tuhin maban sunzawm hitin, Peter thot khat a bung 2-na, châng 18 a pat 25 chen, Sunday school dan a chun zillai palina hita, châng vop leh châng 21 ahi, châng 21, khat vei vak sim hitiu. Khrista'n a hun thukpiak ziakin zia gual hi ding ah chun ko la hiu, a keng nung la zui ding uh a hun nutsia piak la hiu hi, a ti. Khrista'n a hun thukpiak ziakin zia gual hi ding ah chun ko la hiu hi, a keng nung la zui ding uh a hun nutsia piak la hiu hi, a ti. Lalpa'n thu thiangtho i sim chan chiat ei malsawm piak hen la. Peter thot khat bung 2 châng 18 a 25 hi zillai palina hita, a thupi dingin Khrista thukna etton ding ti in hotute khan ei la zikpiak u. Zia hi a châng, châng in a ban ban in en suk hitin u, châng 18-na hi hiti hin vak genkhawm hitiu. Suakte haw, zadan thiam kawm in la puteu thu thun um un, mipha leh nunnêmte nuai bep hilo in, mi nunsiate nuai a le, a ti. Peter in gingtute hon hotute za ding dan a hung hil a, a ban ban in a hun hil zaw nung ah khan, châng 18-na hin a hile chu, a puteu ti chu master, a masterteu za dingin hi tak in hilna a nei a. Châng 18-na hile, zia hun lai ah gingtute khan chu hethiam ma ma dingin a kilang hi. A ziak chu bang hem i ti leh, suakte haw a ti, gingthakte haw, Gentile-te haw kha bik in suak hina hinkhua a la mang a tam ma ma ziang u. Zia hun lai tak ah Rome sawrkar vaihawmna nuai ah Gentile gingthakte haw vang vang chu Bible thiamte a lo leh historian-te'n a gennau chun, suak, a bik ah domestic slave maw, sal a mat ah sukduda ding ah sal a kipui hilo in, amau hina, a pateu a puteu suak a la hita, a pateu puteu ziak ah insung khat ah suak hung hi to pek, hung hi to pek ah, zia chun genthei ziak ah mi in dang khat ah kilawfa ding ah suak ding ah kizuakdok, mite'n a zuakdok, ama leh ama kizuak ti aw kha a tam ma ma ziang u. Zia hun lai khan zia suak hina tawh pu nei, master nei, in pu a lo leh zia amau neitu pu nei ahi, neina hi, hinkhua hi amau in hechian ma ma ding hun ginchat a um a. Zia chun, suakte haw, zadan thiam kawm in la puteu thu thun um un, mipha leh nunnêm nuai bep hilo in, mi nunsiate nuai a le, a ti chu. Gingtu la hina ziak un, tuni hin la puteu in le hung sugenthei mai thei, a lo ai leh pupha neite chun chu chu hung sugenthei lo ding ahi a. A khoi a bang chu hile le, gingtu khat la hina ziak un la suak hinau kha le ngainêp diak kiu inlang, la puteu kha zadan thiam tak in za zing un a tina ahi chu. Onesima kha le a pu Philemon in a pat a la jam, a la jamdok ah, a jamdawna Paul tawh kituak ah piangthak hi. A zia gual ah chun zia hun lai kha suak leh pu kikâl hi a la um ma ma hi, tulai in chu chu suak kiti hi i sumang ta. Ziak ah chun, ziate kiang a gen nop chu, gingtute haw la umnau ah khan mi khut nuai in um hileu chun le, la puteu khut nuai in um hileu chun le, genthei tak ah hun bawl pawl um intin, hun sugenthei lo le um intin, hile la puteu kha za him him un maw, zadan thiam in za him him un ti in, Peter in gingtute hi a vak tilkhawm a. Zia a gen nop kit kha chu bang hem ti leh, gingtu la hina ziak un za leu chun la puteu in nang ua pat ah Khrista lopina mu ding, mu theinau ti kinepna a nei ziak ah, a vak gen sawn hi dingin, commentator khenkhat chun a gen ahi. Châng 19-na chun, min Pathian hetna ziakin thuk khawlaw in lungkhamna thuak leh zia chu Pathian pâkchat lam ahi, ti chu. Hi tak ah het ding a doi um ka sak ma ma khat chu, zia hun lai bep lo in tu hun lai a le gingtu ahi ziak ah, a ginna ziak ah thuak, India le khawvel ah Christian persecution kibawlna gam lak ah top 10 in a pang pha tai ti kha ahi. Christian hi ziak a, Khrista i zuina ziak ah i thuk ahi chun, zia chu Pathian pâkchat lam hi, ti chu. Chun Christian la hi ziak a thuak la hile chu chu mi hampha la hi, a ti nopna hi. Chun, gingtute kiang ah chun Christian la hina ziak ua Rome-te'n a hun del zak ua, Khrista la ginna ziak ua thuak la hi ziak un mi hampha la hiu, ti kha Paul in hi tak ah a vak gen nuam ma ma khat chu ahi ti le i het dingin ka vak sulang nuam ahi. A nina dingin, a ban in ka ti'n a, chang 20-na chun hitin a gen a: La gitlo ziak ua la thuak uh chun thuak hat tak in um maleu chun, pâkchatna bang ahem la law ding uh? Ahinla, la bawlphat ziak ua la thuak ua, thuak hat tak ah la um ua leh, zia chu Pathian kipâkna ahi, a hun ti kit ahi maw. Chang 19-na chun, min Pathian hetna ziakin thuak khawlaw in, lungkhamna thuak leh zia chu Pathian pâkchatna ahi, a ti. Pathian i taksan ziak a i thuak ahileh Pathian pâkchatna chang ding hile le, ei gitlo ziak a i thuak ahileh chu chu kâna lo, a pan a phatchuamna um lo. Ahinla la thilpha bawl ziak ah la thuak ahi chun, thuak hat tak ah la thuak ahi chun Pathian in hun pâkcha ding ahi ti chu. Tulai a hinle mi khenkhat in Christian ka hi ziak a thuak ka hi ti pawl a um u. Hile le Christian ahi ziak a thuak hilo, Christian hilo le le thuak tho tho ding. A la thuak kha a hun suisui le Christian ahi ei ti a, a hun ti ua, a Christian hina ziak a thuak ahi ti a kibel le um da lo ei tulai in maw. Zia haw chu kâna lo, Khrista ma-âng ah Pathian pâkchatna law lo ding ti kha hechian kil kil hen dok in ka sa hi. Kei bang pastor ka hi, kua hem khat ginglote kiang in va chia ing ka tin, ginglote khat chu va cho, va cho ing ka tin, Pathian thu tawh le kitua hi, Pathian thu tawh le kisam kai kei lo hi la, van khat ka chawk ziak a dawr a, van khat ka va chawk ziak a kinialpi, kinialpi ing ka tin, hung lungna la ei zep leu. Min hung sui leh pastor ei ti leh, pastor hi ziak a Christian hi ziak a a zep ahi hung ti ta leh, zia chu dik lo ahi chu. Zia chu Pathian âng ah pâkchat chang lo ding. Kei sual ziak a thuak ka hi ziak a kha. Kei sual ziak a thuak kha mihing in Christian, Pathian a taksan ziak a a thuak ahi ti a bel le le Pathian in hechian ma ma. E, tuni'n le ngaitua veng veng hitin u. Thuakna ei tite haw, min ei zep khel khel lo, insung ei thuaknate haw, gamsung ei thuaknate haw, kochuam sung ah le thuak thei ma ma hi, sêmtute le, Pathian nasêmte le, sêmtu leh sêmtu kikâl le thuak thei ma ma hi. Ti chu mawl a kizep khel khel lo, a thu a le thuak thei ma ma hi le le, Khrista i muan ngam ziak a i thuakna ahi em a lo vai leh, eima sualna ziak a, eima bawlkhial ziak a, Khrista ziak hi kei lo, eima bawlkhial ziak a, eima châk tai ziak a thuak kha hi chun Pathian kipâkna hilo ding hi ti hi tuni hin hen le hen doi mi sa hi chu a pu, a ni tak a, Peter in gingtute kiang a gen ahi chu. La umna mun u chu gingtu chu la hi ngei nau hile le, mawk thuk in thuak leu chun Pathian kipâk diak lo ding ahi. Gingtu la hinau chu Pathian in a hemil hi tina hilo in, hile Khrista la ginna ziak ua la thuak hile chu Pathian kipâkna hi ding ahi, ti kha a gen a. Chun tak a vak gen nuam kit khat chu bang hem ti le, thilpha ding a la bawl, thilpha ma ma, thil khat la bawl a, thilpha ding a la bawl hile le, ginglote in misinterpretation a hun bawlpiak ua, a pha lai kha a phalo a hun genpiak uh maw, um thei hi. Tulai le ei la kha le um thei ma mai. Ei in chu i bawl chu a pha ding a kibawl, i intention le dik, i thil bawl chu le dik hile le, min zia ziak a kha bawl ai, a khut, a bawl khu zia ti gual hin a bawl a, zia kha a bawl ai ti a sual lam ah a gen ai leh kiminse kit ziang thei chu. Zia chu i la kin le tam ma ma. Zia ti gual chu hile chu la thilpha bawl a, ngaitua a bawl le hi chu la Pathian in hetpi ding ahi ti kha hi tak a Peter in a vak gen nuam kit khat chu ahi. Chang 21-na pat a 24-na kikâl hi, hiti hin, Pathian doi dan ah thuakna genchianna dingin Jesu Khrista thuakna Peter in zia hin a hun gen ahi maw. Hi tak a chang 20-na a gen kha thilpha bawl ziak a thuak leh thilphalo bawl ziak a thuak a phatchuam lona leh a phatchuamna a gen a. Thilpha bawl ziak a thuak a phatchuam dan chu Jesu Khrista a pat in zil hitiu ti nuam ahi. Khrista'n a hun thuakpiak ziakin zia gual hi ding ah chun ko la hiu a, a keng nung la zui ding ua a hun nutsiapiak la hiu hi. Ama chun thil a hi khial him him pua'n, a kam ah le zothepna a um puai. Mi hosiat ah a um lai in a hosia thuk pua'n, a thuak lai in a vau thuk dik puai, dik tak ah vaihawmpa kiang ah chun a kipe zaw ahi, a ti maw. Jesu Khrista thuakna hi chu thuakna dik ahi ti hi tak hin kichian tak in a kimu. Jesu Khrista leh ama thuak ding hilo pi in a thuak a, hilele Lalpa in a phal hi ti a het ziakin Pathian lopina dingin a thuak a. Tu'n le ei le ei thuakna ding hilo kei, ei thuakna ding ah kilawm kei lo, i thuakna le um in a, hilele Jesu Khrista hi example a nei in, thuak lo ham ham ding maw, gingtu hina nak le chu, le thuak lo ham ham ding ngaitua le hen, zia chu Pathian doi dan hi. La thuakna kha nang thuakna ding kilawm lo kei, thuak kha hile chun le, la le thuak lo ah Jesu Khrista thip hit hit tak a um a, thip hit hit tak bang ziak a um hem i ti le, dik tak ah a ti chu, chang 23na chun, dik tak ah vaihawmpa kiang ah chun a kipe zaw ahi. Dik tak ah vaihawmpa Pathian in he chian hi, ama'n vaihawmna na ti a het chian ziakin, Jesu Khrista chun a Pa vaihawmna dik chu kinêm in silence, with patience and silence a ngâk hi le, thuak zo tak leh thip hit hit ah ngâk zo dingin tuni hin Pathian in ei umpi leh ti i kidoisak a, gingtute le gentheina, sukgentheina, sukdudana nasa tak um lai ah a zik ahi ziakin, zia lai tak chun Jesu Khrista lam kat zing un ti hi Peter in a vak gen nuam ahi. Chang 23na chun, gitlona thisan ah dikna ah i hin zawk theina ding un ama ngei chun cross ah khan a taksa ah chun i gitlonate a pu, a pu tai. Ama belem tia ziak ah sukdam in i la um tau. Khrista le ama genthei, ama hikhialna ziak hilo, ama sualna ziak hilo, nang le kei gêlkhawkna ziak ah thip bek in a la thuak ziakin tuni nang le kei in hinna i mu khawlaw tau a. Min, la thuakna ding kilawm lo pi khat ah a hun vokkhâk hinle a la thuak inla, Pathian muang a min thuak ham ham leh chun, zia pat chun kuahem khat in le damna hun mu thei, kuahem khat in le damna hun mu thei. Sadhu Sundar Singh haw lawi a la vai leh missionary thupi tak takte haw i he ua, a la sugenthei u, a la that u, a la man u, hilele a thuak ham ham ziak un, thip bek in a thuak ham ham ziak un vaikhua nung in, a la sugentheite ma ma, a sugentheite a tu a chate haw, zia haw thu, thunthu ziak ah chun, zia haw thu het ziak ah chun a hung piang thak u maw. Amau thuakna ziak ah chun mi in kumtuang hinna a nei thei ti kha i mu hi. Tuni'n nang leh kei in le i Christian hinkhua ah thuakna i la chankhâk tâk in leh, i la tuakkhâk tâk in leh, thuak ham ham leu hen, mi khat le ni in a vaikhua nung ah hun phatchuampi ding, Khrista muna ah le hun nei thei ding ahiu ti hi he le hen i kidoisak ma ma hi. A tawpna dingin i hi vak gen hitin, tu a i vak genna kha, chang 24na i genna kha Isai bung 53na inle Jesu Khrista thuakna ziak ah i damna thu a kizik a, zia tak ah pat chuleh a lâk sawn ei ti le vak gen khawm ngal ing ka tin. A tawpna ding ah chun chang 25na chun, belam gual in la vâk mang tau a, tu'hin vang la thagau uh chingpa leh vêngpa kiang ah chun la kile kit tau hi. Peter in gingtute hi belam tawh ei tekhin u, Pathian chu belam pu tawh tekhin a, chun, nidang ah chun vâkvai leu hinle i pianthak ma chu la vâkvai in, ti gual chun manthaina lampi in a la um ma leu hinle, tuni in vang Jesu Khrista pianthakna i nei tâk ziak un belam pu kitup tak, ei chingpa kitup tak i nei tau a, vâk mang talo ding, Lalpa huang ah um tate i hi tâk ziak un Lalpa doi dan a tawi ding ah ei konau le i hilnau ahi ti hi a tawpna i vak gen nuam chu hi. Lalpa ei chingpa ah pang ahi tâk ziakin ei le kitup tak ah hinkhua mang ah, ama doi gual ah thuak ah, ama doi gual ah hinkhua mang ah nung dingin Peter in a zui, simtute a doisak gual in ei le zia doisakna thu chu i vak kigen in, Lalpa'n a thu thiangtho i sim leh i gen i chan chiat in ei malsawmpiak ta hen la. Amen.